Ya fèy na gbing, ya mo yi mɛsɛng o. Tuk hak fèy a wɔ kyeni ta, ko a pom a sɛ bemât ta mo ba si tula hɛn e dɛm badu de be ba ra gwani. Ko fèy a yang ɛn, sa ɛ hin yu na me ha yin pyɛ. Ma rɔda ba vey badu mo e ra dwa hom. Ko yɛn a rangal hɛ, hwà vɔk dwa mwin arɛt? Fèy a yang ɛn, ey, ma vɔk dwa, dwa mo a si gbing. Bemât o ba rangsal hɛ, dwa mo a si gbin a? Fèy a yang ɛn, dwa hom a si gbin mwin. Yin a rɔda ba di pyɛ min tuk badu mo. Jeng de ba yɛnɛ badu mo, fèy a to hɛ wɛrɛ vɔk e pomo lɔ mɛ. Jeng de a pom e lɔ, a pere vɔk e lɔ gbing ko a sɛ ɛ e lɔ. A yang ɛ, a gwasha, ma vey ha hwo sede gwey gwa wulot ko wot ba wɔ badu e ta gwani woro. Hwo pe ba sɛ me e lɔ a gwasha. Gbing a yang ɛ, ey, gwani mo a hwo pom, gbing a nusu e lɔ mɛ, a kye a pere sɛ fèy. A yang ɛ, a gwal, nusu na wot kye. Fèy a hwo nusu a yang ɛ, shò a gwasha, a ye ey, yɛn a hwo kye, yɛn a wɔ bagat na kwɔn badu mo. Ko fèy a hwo yang gbing, a gwasha, kabɔk wɛt ma ga ruru, wut me e ma mo. Ko gbing a hwo yang ɛ, kaa a fèy, ma sana ha? Fèy a yang ɛ, kabɔk wɛt a gwasha, a sɛ ɛ me reha wɛt, wut me. Gbing a hwo wut ɛ. Jeng de ba si kye, fèy a yang ɛ, ka sede wot a wɔ bagat na dura mo, ko hwo tele na me na hwo gwɔrɔ na wot yang bemât ta mo shò, ko me wɛ me yang ɛn shò. Gbing a yang ɛ, ey, ano a? Ko a ye ey, yɛn a wɔ e dura mo. Ko gbing a hwo rɔnɔ na tele, fèy a hwo kyulu bemât a yang ɛn, shò yin mwa bemât ta. Yin a di a, yin a di a, ma ga sana ha yin a, se dwa wa a womo ɛ? Jeng de bemât ta ba wok ano, yɛn pak ba tɛ̀ shishagas, yɛn a ye eyo! Fèy a ha a wot sak o mwin, gbing a pu na lashe yey, yaga fèy a ga tɛ̀ yɛ rikyin e ji bemât ta. A ye e lang ta fèy yi e ma mɛ, ko fèy a gile a tele. Gbing a ye ru kɛ na gwuwol mɛ, ko a vo vwel, fèy a pere wɔ lal e ra ku. Gbing a to hɛ na lashe yey sizɔng, yaga fèy a ga tɛ̀ yɛ rikyin e ji bemât ta. A ye, me a womo de fèy a tɛshe na me ano a? Se gwey gwa man na pwɛl wɛt, a to to hɛ wɔ jama fèy. A si jama, a pom a sɛ fèy, a bugut hɛ na fongol, a wula rato, ko a jut rigi a tɛ̀ e regbɔf, ko regbɔf o ra pu hulu. Gbing a yang ɛ, hwo ma womo de hwà tɛshe na me ano arɛt? Ko fèy a yang ɛ, me tɛshe na hwo e rɛ a gwasha ɛ? Gbing a ye, yaga sɛ de hwà tɛ̀ a me rikyin e ji bemât ta arɛt? Hwà yang ɛn, me se dwa mo. Ko fèy a yang ɛ, weyo, e me wɛt a gwasha. E kyɛ́ a si befwey sevwel sane a vane de ba tɛshe na hwo ano. Me a womo me bungut me na serɔ e ngamo, e fongol vit a nusu, gwonot a gwomo gwa tak a me reyɔm, vit a mwat de e kulu a me gwɛ. Gbing a yang ɛ, e hwo zɔng. Ko a ye, tyɔng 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 wɛt, e me wɛt, wot befèy wot a si hyɔt, ma ga ha a hwo ha serɔ hom, hwey hom kwong ha mɛsɛng wey arɔng. Gbing a wane zing, fèy a hwo yang ɛ, kabɔk a gwasha. Di a me regbɔf remo na hwo kulu a me rɛ, ka hwà tik me na gwonot gwomo ko me ku. Gbing a yang ɛ, ano a? Ko a ye ey. Gbing a hwo yang ɛ, vey na regbɔf o na me di. Fèy a wɔ, gbing a kaba regbɔf o, ko rigi de ra si e ji mo ra mɔrɔ hɛ. Fèy a yang ɛ, a gwasha, a gwasha, hwà kulu, bang, bang, bang beyis na me tulus sebunung o. Gbing na kɛ́ rini a hwo bang beyis, ko fèy a ye dɛt a tulus nshi regi de ra sé e nu mɛ e vwel, ko a ye kuk, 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 kuk a gwasha. E hwo wɛt kamak a ma feng tyɔng wɛt a gwasha. Ey, be ka yɛnɛ a gwasha mwat wɛt. Tala ma hani.